Hello guys, ako lékoda kumríksudungku ngok YouTube channel sopé. Siro léngkanpé émna médung ngo chicken liver curry. Ké kala dutoka, no liskibo mapé. Appíngé bonaidak kintu ngok style lo kapé bonaidakji nolum léngkanpopé. Sé liver kulu dé, orokké supak alu guti, bilahi, piyaj, mírsí lolla léda. Kerahi allíktakbong, tulang pílíktakbong, orokké tulang dém pokimogela piyaj dém líkdubong. Piyaj dém ajjoko bhajigela ajin dém supak líklíkyébona. Guys, orokké ngok channel sém subscribe lang please. Supak ajin dém líklíkdubong. Ajin dém bhajigela hupak haldi ko orokké mosolang ajjoko líkpopé, red chilli, jira, garam mosola líklíkdung. Líklíkgela hupak loraiyé, loraigela ajjoko odémpé bhajigela alu guti hupak líklíkdubona. Chicken liver dopodak guys, émpé dokílangka. Odokké ajin ongom dogenai, édémpin liver odém silo léko léko dolíla bonaidungana, édémpin nolum silo léngkanpé émna léngkandung. Hupak bilahi líktakbong, mírsí líkdung, bilahi dém supak ajjoko golimopoyé. Bilahi dé golibopé émmílo, asi pílíkyé, ngo ajjoko gravy bonaiyé. Ké guys, kato, dakoni kulubgela golimotak, hupak guys pílíkkabong asi dém. Kangkanopé usaldung, kamupé gravy pé bonaidung, aikangbong oi sé. Guys, orokké please ako lékoda ludungku subscribe bilang. Orokké ségébona sirok ngok dopénam thali dé. Guys, kapé katon please lubilang. Odokké supak longkondo ngo rala bonaiyé. Alu guti kolang kunduli ko rala pitika bonaiyé. Alu guti dém lang potol dém ralíktakbong. Sorry, ngo koi kunduli émto, édé potol épak, potol épak. Orokké ansin apin dungai, édém ansin apin dém bhajipé émna, ansin dolímala. Ké French bean dém hémpé lolla léda, piyaj, orokké mírsí lolla léda. Hupak tulang pokikabong. Hupak French bean dém bhajipoyé ajjoko nudopé. Bhajigela apin dém líklíktakbong. Apin dém hin hémpé bhajidubong. Aikabong fry rice. Orokké hupak ké rosok thali sém kapotok guys. Ségong apoi sirok video dé, ako lékoda ríksulangkupé lékon video do. Bye bye.